Fa ai go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide, dii dei fu neigi mun fu bakayali ya 2024, wan gaan nowtu pasa a ini a busikondee foluku na a se fu den Saamaka sama. A neti di pasa ya na a se fu Pikin Slee, wan osu teke faya pe tu sama kon lasi libi. Wan uman anga en man. Wan kabiten fu a busikondee foluku, Da Sombo, ne en be de a ini a osu de, anga en uman be de a ini a osu de. Di a osu teke faya, den á fende a okasi kon komoto, den sama seefi á fende a okasi fu puu den a ini a osu. So den kon lasi libi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Wi e kee pina anga tyali anga ala a hii busikondee foluku go na a se fu den Saamaka sama, fu a lasi libi fu a kabiten Da Sombo anga en uman, anga ala a hii famii fu den. Gaantangi fu u, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media.